Waama diggoona beetote hoogetna shuchchatna deedabbechinawut Kafi Televizhinoche gooro beda Haaneenawun yecha giddet. Haaneenawun yaabbe Tsiyoon Taaddele yago giddem taane ciiroch beddaana tookkiya gabot. Sheqqoona kotet haaneenawanno beshemmona. Kitaamite umoona maccoo gaachecho tuno hakkeemmoch giibeet shuuraaroch boono qoodon kechemmo boono tunon barbare xaa'oche kiceet catt dubbiye shiijjeena'o gettiteete. Ikke gommo ikke dubbiyoocha immishin boona catt dubbiye shiijjeena'ona boono shunechina'ochi haatiyona gamiye kice shafiro Boongi katamoocha giite Beeteliim himmirich daakkobeete. Ikke gommo ikke dubbiyochim yaabe qaarona beshet natina'och kottet shuuraaron xeppotuniyona. Ikkikke dubbiyena'o shuunoch giiteetem. Ebosh daggoche ikko catte dubbiyo tunemmona heb gabon toociyona shuunoch gimochotta gaanne kice shuuno shuuno qaawommo tunon digenona. Barbare gooroch xoobon hallibewaatem. Eb shuuraarikke xooboche ikko Boongi katamoch giito tunemmona. Eb xooboch dubbiye shiijjereena'o yiiteena'o taate yaabechina'ona barbare ceegawaat iibbena'o daneteetem. Eb xoobon yibbaatona kottet Kaf guude inde qeejjechino doono Indaashaw Kabbadi guude daggoch beet gaannena'on tatoona gaachoch xeppe umiyena'on daqqidaqqoona ceechoch qaawihe itonem. Ebicho taatoona maccoona ibaareyo qaawommo tunon malletetonem. Ikke dubbiyoch ikke gommo gaawi heebet kaattone goddele. La bulliyona gommo gaawi, bulliyona kaatton gaawi, bulliyona ya'on gaawi, wotta bullin ikke kaado shoore bondo gedi gaata, no giido bullichono bedaache gede. Tikikkil one wodde moyina'o catt beete. Goyon tookki eshet goommona, wondi gatte beeti nacce gaasho, oogichi biyache beeti none gede. Wottan seliixon tookki, gurmaasheno giido hach, lewuzon tookki, wodde moyino, aalle moyino aalle. Gijje shijjon tookki, wodde moyino, bagoona, gijjoona, gattoona, amona, arche beeti moyina, beeti dege. Turizimoch macichkin moyina'o, in turizimoch ciinne mashino tene beetano asheno ciinana wodde moyino narane moyino aro beechena gin gommirtonoch inde tollo tene biya gi beeti no beeti qoodoch. Aro shena yaw ay tookiresh degeresh ikke gommo shuno no gayi be shalle gone beeto. Beteley Catta Midre Genet tookki won getit maydine no Bonge University no tene gata ti shetena gaano na beetite e potential gubbich Catt tuniya beeta Kaficho tene ba warafocho tene ba show beddim gaano tene ba kigela. Cattin umiyo catti dubbiye shiijjereena'ochi wullittino baashtuniyaan beeta. No ubbichi degoon qaawihe it inde qeejjechino. No qoode degoon keyo no ubbiyowaane quyehe itonem. Aro beeti show Catti gurmaashon ikken tuniya beetena. Axxeqaalay Kafe beet gurmaashon daamu akke. Gommo aallitino naani andi potti beet investere no beetete. Eb investmento gubbich gubbi biyannumona aro beeti gaanno wochiresh. Cattin wochiti umiyemmino beemone. Ooge pootenshaalo beet ubbitino archibemo beete gete. Yaw Bonga gedo no gaawihe ibet shalligonone ini bigeto yaw Cattin umiyoch Catte chobattonone umiyemo Cattin bulona no gude daggo beeta sheno kat katun hana dana itani bono deggemmino hallo gaawihe tookki ibaare yamo gaawihe Catti barochon umihe yach Cattin wotta tookki baron tookkino umi mino hallo gaawihe chiko mara gubbich biga menne minon hallibesh hanach waalitoshi. Oogetu mo galetu gaayo jeegon oogiina gede. Catti dubbiye inde qeejjechino doono Mebiraatu Mashash booqoodoona dubbiyoch barbare umiye shuunena'o shuune beetna'o tunon shalligichoona ebino kotoch nimmene shuuraarena'o shuuniye toommoch daneheete itonem. No dubbiyoch xeppo umiyon taate kisho guutixxawo ceechi boniya a ikke gommo ikke dubbiyoch woy Cattin gogoona umi boniya a no kottete moyo beete. Beteley gommi shuunon gaanno kiciresh taate kishon ciino yenoche shuuno noo qaawi heebet mooyyecheton ebino ebich no geemmona dubbiyoch, Catte dubbiyoch ittesh ariibeetoommon bulle macco ariibeetoommon gamini gaanno beete. Eb gamini gaanno wotta gommi aallittinona gabiye yesho halliyanone biye beet indena'oni iye goro shakkiyocho tunaba, doye shuunon bedeenona degocho tunaba, macce diggittino quyocho tunaba, beteley dubbiyoch beet gamini iiqqoon, gamini gaannoon, ubbe maayo shaggiye gaminona ubbe shaayech maayo shaggiye dubbiyoch wotta gamini gaanno maayidino, xuure maayidino beete. Eb gaannena'o bulla malloch haddiyeemmoch gamini investimentena'o weyeemmoch gommo qaawe beeto tunati qoodoch eb gommon shuune boni ya aanana ikke gommo ikke dubbiyoch aybe shuuraarikkon kotteton komiton kociya a yamon qannaya a shuuraarikke xoobon halla anana gaanne macoo kottete. Dubbiyo beeta taate shuunechina'o, dubbiyo beeta gochi qeechina'o, giixechina'o, doyechina'o, gurmaashena'o, gennina'o, barbare xaa'ooch beet cattin shunni beetina'o bulla eb gaanne maccooch qecheeti akkawuntooch boono kishoon yaggii inana boonooch beetoon deggii ne, boonooch beeto and kuppeet kaattoona bi hammi beet moo beete. Hanaach wotta boongano geddeeti madirekoona gaamoyoon yibbaatetoon bulliyoona bi qaaroon gii beete, gijjoon akkawuntooch giijji beete. And ebi shuunoon gaawuchi kuphi hamoon qaawi, kuphi gaanno macii inana gooroona shuuno gimo qaawi beeto tunati qoodooch andono kotte xooboon gaawuchiresh kuphire hamoocho hanaach boye xooboon no tijjit moo beete, noono qalloona yamano ammaa beet moo beete. Genje gooroon maccee echo tune tiibeet mooshena'ochekko gommi uumiye echo tunoon tijjit indeqejjechino. Ebeechena'on wochoocho boyye shuunena'o shuunebe boono moon tijjitoneem. Ebiyo toocooch bi shaggeemmooch giibeet dego kupphe dabbeemmooch doono Mebraati ceegoon beshiitoneem. Xooboon kuppi ano gete gaata, gaanne maccoono no kuppi gaata, daache chuchuno shune mono nebet moyo no ichato tunet qoodooch hin xoobo hanaach guude ogoge yaabechina'o, danetochena catti dubbiya shiijjerena'o, catti dubbiyoon shunni beetina'o, ebi aaf catti dubbiyo shuune kechitina'o, hala catti dubbiyooch hamo qayeban catti dubbiyoon wohona ari beetina'o bulla hanaach dane inana gaannoon boono qoodoon keyooch qaaro boono giitoon akkawuntooch gijjo boono giijji beetin. No beete giijjoocho qaaro boono giit moyina obetete. Moyon kuppiresh qamini goore daggooch andi no macit gijjo no yamite yamoona wodde no damo akkeyaache. Gaannech kitaamitoon and xephe uumiyoona hadur hakket kaattoona shuune ino diirabe degemmoon diiribone beet moono no yecheto tunet qoodooch kuphiresh hin shuuraarikkoon tooco shakke mono ne beet moyoni yecheto none. Inditinona and kottananno ito ciichanone. Tabeeshiyemmoocho no dubbiye macce no tune beeta, cattin shunni beet no, catti shiijjere no, ubba ame kaattoonona uumiyoon degooch qaawe beet no bulla hinno kottet moyoon toocooch bi shaggeemmooch ittashi qoodoon bulla ittashi kechcheemmooch oogiyoona wocho beshiyooch qaawiyo. Boyye xoobooch tunem sanedo dubbiye hilleende qeejjechinoona iberciinni koore kechullenoon doono Alamaayyo Abaatina giddeeto tunemmona eb sanedoona tiit shalligena ootoommooch xooboon qoodeet guxina'o qoyitoon immiteetem. Ikke kitaamite uumooch maccee dego qaawiye iti xoobe qoodechina'o eb uumiyooch boono qoode degoon geddeemina'o tunoono biriiteetem. Dubbiye daqqoona 400 hektaare showoon hagoor qaawe goorooch uumiyooch shiiche qanno gawaatiyoon Bixxe dubbiye goyo kitaamite quyoona iibaariye shuune koore kexo arichiite. Ebina 12,000 kuntaale yeeyo kiciye mone getaa quyeehe. Quyo malleteete Fitsum Teshomme. Dubbiyo goye shuunooch mashaamim ayyere hinno yechito bi tunoona beshet baaje natooch gadlame shuuraaro gawaatiyoon koore kechi yaabechino doono Getaachew Gabra Mikaa'el ariichitoneem. Ebina awde acoon wochi gaacho chakkim bobbe aco beeto tunemmona andi goorooch Maara Kun getteem bobbe acoona qaawe teeppoon shohooch shiiche qanno toocheto tunoon gettit doono Getaach 720 kuntaale yeeyoon danoyooch yamo yechoono biriitoneem. Biye daqqoona 2017 qaawe teephe yamoona 400 hektaaroone uumiyenone qa no yameto. Ebi no yametooche no 12,000 dambe kuntaale maayoon oye yeeyoon danenone beeti yamo yechate. Ebichi daggo ebin xephoo tunyoona xure yaro gibaate wono ceeni kaattoona bi giddeemooch noo tiniti hinno beete. Aroona ishitaanaach ebi no beeti Maara Kunni xuggooch oyena Gamallani aachi woche gaache xaa'oon ciinnimmoona 22.5 hektaare teephoone qaawoona uumiyenone qa shiiche qanno no ciichito. Shiiche qanno ciinnimmoona budi qanno qaawami kaattoona goye bi qanniti hinno beete. Coona yaach ubbe paakeejo ceenniti kaattoona. Hin xaa'ooch danoona shuunoon no kotti toy gub bara xuggena'och beddaaye beeti shuunena'on shaaddiyooch yamiqqana shiiche qanno beeti daqqoone hanaach hinooch kindona no qayaa beeta. Eb aacoon wochi gaachoona 21 gochi qeechina'o dane beetina'o tunemmona boonoshichi tunem ceeni gibaato giddeeto tunoono gettoneem. Dubbe daqqoona barbare yarimmoona natooch keejje kaalloon barbare maayi shaahena'on shakkiyoona macco gaachemmo shuune beemoono biriitoneem. Kaatto beete, qaawooch yooyoon ciinnimmoona and niiche tiito aatone. Aato beete, yooyo teepho sheqoona gutta yarimmo ikko beshatena gutto, and gutto beshi'ina atikilteena oyena daadde bechina'o boongachato keemmo natooch keejje kaalle gaacho beddayina hini beet macco woye gochacho qiicca bi hammi beeti hinno beete. Ebin wotta bara xuggoocho gaamichi daammooch shaahane tunoona barbara fooromo qannimmonotu nabe gochachichi baaro qannimmoona deeba no bekki beeti hinnoone beete. Maayi bushaartinoon xiishooche beshe'i gabe gatiyoon tachooch macco bi keme iqqona gaachemmooch gochi qeecho bi gawaati bee shuuno naadimmoneem. Ogatomon daadde bechona tookki yeshaqqi no dubbiyo illa umiyoona ogatomon bi aracha beeti hinone beeto. Wodde gooron beshati naton shaahiyo unka no ciini gaata. Gabiyoch, bara xaa'och beeti gabiyona no dubbiyoch woyena no gatamo beeti gabiye gatiyono no ciinnimona ogatomon barbarona geton. Baddi balloch ballacho beddayena, ceella dugusho kecha be beeti gooroch, 30,000, 35 biroch beddayena. Aro beshatena tiijemo maayon oye dammemi gabiye yeshe shappoche tiijona, barbara guudena'och, woraafoch bedda na gochachoch dego no imena, bi gochit maayon, bi bechit maayon, caani dammi kemoch bedditi hinone beeto. Gabiyo gettimomon aronan dabbiqina, gabichiqina, qaawo beeton, yooyocho dabbiqi, yooyo beeton, qaawo bedda dabbi hamochana, beshabesha bekka beet shappena'o beete na bula, beet maayena'o, tatona keye, gabiyo ceeniresh, gaachacho bi danemmoch gedda beet qiicco beete, gabiye shappo, woyena gatiye shappo, beem goorochota, maache giixachina'o deebona, gochachoch dego no imma beet hinone beeto. Maaci gamiye iiqqon diciyoona indeena'ochi ceeni iiwe gaacon imoch shuune bi beemon Kafi guudo Sayilem dubbiyo Yaadooti iiwe aado biritem. Dubbiye iiwe quye koore kexo yechet baajeete natoch indeena'o shimi gooro shaga boono yagiyem xaa'e gaacochi tunem 1 miliyoonoye dambe biroon bi kicoon arichite. Haano qaabi radiyonona televizhiine koco Boongi gattochene dabbe muumon giddemone. Yaadooti iiwe aado dubbiye beechina'oye daakkona Kafi guudo Geeshi dubbiyoch, Oromiye woraafoche Illu Abaaboor guudoch, ebomono Shakki guude xuggeena'oche ikkike xaa'eena'och gaaco imoch dane. Iiwe aadoch ichebeet gaacena'oche indena'ona nallefena'ochi qiton kettiyoch bi immibeet indena'ochi yagiye xaa'o gaace imo ikko tunon iiwe aade wulleno doono Zarihun Anki gettitone. Gooro gamiye iiqqon diciyoona indena'ochi beddit gaaco imoch maanje daadde bechena'on yeeyoye besheta inde baakkena'on shiijiyona gutte shabatte daggoch 10,000 biroye dambe gamiyon giijo bi hakkon biritone. Indena'ochi shabattoch gutte kaallon bare maayena'oye daakkona gabexo giddiyona iiwech bushon boono shiyemmoch tuniye shuuno shuune beeto tunon biritone. Gore maaci shuunechina'o bekki beet gallame timoch bo galletun giddit wulleno waammocho miimona bage shiije shuunon shuunoch yamo yechono biritone. Qaabi radiyonona televizhiine koco Boongi gatto yibbaatit iiwe aadoch shimoch waati indena'o daggoche genne Imnet Qoccitona genne Netsaannet Wondimi biritocha iiwe aadoch ichebeet dawiye dega dabboye besheta gabexoona maanje daadde becho dano boono hakkona imiritena'o tunono gettitete. Gore shuunechina'o daggoche iiwe qoppechina'o biritoomon boono shichbeet gooroona daadde bechena'on yeeyoona indena'on gaachecho tuniyoye daakkona boono shiyo gaachechina'o tuno hakkono biritete. Sayilem dubbiye iiwe quye koore kechi wulleno doono Kamal Xayibi boqo doona dubbiyoch ubbe iiwe aadoona koceetona daachech indena'ochi yagiye gaacon immibe danono biritone. Dubbiyoch indena'ochi yagiye xaa'on kuppiyoch macce degoona 600,000 birowoona dubbiyoch danebeet ubbe sektere shuune kexena'ochi baajetoona ichetona hadurbach ikke miliyona shinne hume birowo indena'ochi gamiye xaa'on shuunoch qechet banke akkauntoch gimo hakkono malletetone. Ebino baajete natona kechi daggo shiibeet indena'ona nallefena'ochi qiton kettiyo hakkono biritone. Shuunon daggit iberi ciini shuunon gamichona nalle kexina'ochi shuune kephoon kettiyo hakke moo tunon woraafe ooge nalle kexo arichitem. Ooge nalle kexo Justice for All Ethiopia getteet pirojektoona ibaariyona shuunon daggit iberi ciinona qoce nalle shuunon kuphiyona beeqqimona Boongi katamocha harichiyon immite. Salamoon Tesem. Shuunon xepho tunit maaco miixeet macce kuxina'o boono mooshoon yeshona barbare xaa'ena'och hamona boono gijjoona giidon ciichaanon halleet irteena'on boono katinoch danebeet qoce nalle kexina'ona boono irto bi biichemmoch bi tuniyo nalle kechi shuunon kettee toommoch bi beemmon woddeqi heena'o malleteete. Justice for Ethiopia gettebeet taatecho tuniyan koco qaaphaab gime woraafe kice nalle kexona tookki ibaariyona bi qannayit harichiyona boye xoobe qoodiyech moosho beqqim kuxina'o xoobooche wodde digenon danetina'o tunoon gettiteete. Lahen ichet harichiyon ciinnimmona, irqi tokkor fid gette beeto shuunon xepho tunit nalloone. La shuunon xepho tunit nallo immona, gaachecho woye macco desh bi kitaamito beechi wodde woxxo kichaano. Wodde giidoon ciichaanoon, aayaanoon, katinochena, bi kitaamitochi beeti qoce nalloona gaton. Qoce nalloona, woy qoce nalle kexona ibere moyon kichoona bi gaachemmoch ichet harichiyoone, yiich indoommi hanach bedda hana gutte qemoch ichet harichiyo. Oogichi qi nooch gamini shalligoon, woy no shuunoch geemmoch gamini shalligoon nooch sho hiitone gaton. Ebi geto wotta, ella no kitaamite daqqoona, hini qoce nalle kexo, hini aaf neexiyaanoone and, woraafo buwaatoche and katine gooroona, andire woraabbo kichiqqina. Hin qoce nallo gette beeto, shuunoon xephotuniti nallo gette beeto, sheeroona yaabiyo qaawihe, sheeroona degiyobi qaawihe, i beetoche timona, wodde nallenao, illa, wodde shuunoon xephotuniti nallenao ichete. And, kafuwaana shoye geenona gettehe, beenchoch, daaworoch, kontich, ebiyoommon, wodde wodde qoce nalle kexinao beetete, woy shuunoon xephotuniti nalle immi yaweenao beetete. Eboshi sheeroona degiyoch wodde shuuno shuune beetena, riportoona sheeroona degi kaama kichoch, sheeroona degeeto tuno biqayona and woraafo sheeroon kichiqqina, eb shuuno dech kindiresh, macco bigachemmoch, awajo kichite, woraabbo kichit boochoona wotta, dech kindiqqi geeneenaon kochiqqi shuunoch gijoch, nooch wullitiromte wotta dubbi nalle kexochi. Boono daammi tarichoon timo tuniyoona, shuunee toommoch hechemminao tunoono biriitete. Dubbi nalle kexo wotta, geeneenaon, kaachem geeneenaon, shuunoch gijoch, shichiqqina and ebi woraabbe toommoch, gamini doyo, harichiyo daammiqqi, dech kindi shuuno qaawihe im gaboche tiqqina woraafo and barbare taatecho tuniyan kocoona, ibareqqi bi gutte qemoch bigeddit harichiyon ciinnimona, gawucha qaniye shuunoch gijoch wodde no iqqon gamich, gamini shohon immito bitunona, andi dech no kindimmona, wodde maccenaoch irtoon biichem qaminona, boono giidoon, boono gijoon qoophona, katinocha, boono shich yaabe beet qoce, woy qoce biichi yaabe kaattoona, arocha nallora neresh boonosh biichemmoch, no kindi kaate, katinoona no shuunemmoch, wodde shohonoch immit harichiyo bitunoniye ta diggenato. Eb taatecho tuniyan koce ooge boyechino doono Derejje Shimellis boo qoodoona, koco shuunoon bikottit gooroche tiiji miixo shaggit ashenaochi moosho gabini hamiye bare irtoon bidewan beeta biishenaon bi danemmoch tuniyoona, gaawet daachoon koberibe waat koco tunoon getitona. Macco tiiji beet uumiyoona gallame qeeje echena wotto hakkeemmoch daqq daqqoona beet mikkire kexinao shuuno qaawummoch tunoon Gawaati dubbiye mikkire kexo harichite. Mikkire kexo yaane noonenaochi goge fooramoon Cabari xuggocha geddite. Dubbe taate dane mooshe koore qexoche dane taanoon Mihret Maami. Eb gooro Cabari xugge shuune shaaddechino tunet doono Kifetew Allabbaachina xugge shuune riporto giddeto tunemona shaahennona uucha gene dubbiye mikkire kechi shuune tooce riporto mikkire kechi hillende yaane nooneno genne Xaayitu Alemna giddeta gabine ihe ato giitem. Gawaati dubbiye mikkire kechi inde yaane nooneno doono Addeme Gebre Mikael biritocha xoobende gabo xuggeno boonoshna boonoshna shuuniyare shaddo gaawe shahanun boono kuphi daammemmona gubbicho gaawe daacho boono deemmoch gabenane itone. Maccenoch gallame qeejje gaachittinun dicoch moosho beqqim kut no konjo gedi shuuno qaawihe itone. Inde aani nooneno yeshiyona kafina bunena no kunatittine malleto tunet qoodoch sheralli bune kema keme shafro aallemmoch konjo gedi shuuno qaammo tunono tijjitone. Dabbiyono dubbe inde qeejjechino doono Argaw Hayli biritocha foremen digga bombo biritommon, xuggenao boonoshna boonoshna tophiyemmona, gochi qeechino barbare gochi marenaon gachona, uumiyona gaachicho boono tunemmoch gabenane itone. Inde qeejjechino daakkona, bunon xurittino qoyetona woddittinona, daggi gabiyoch giddiyona, topheecho bitunemmoch iibaare shuuno qaawihe itone. Dubbe taate inde cekkechinona Bilxiginna Parti gatte koore kechi wulleno, doono Asrat Tasfay boqodona, ebi riforme gooroch, gaddi qayon beqqimona, barenaoch gamiche shuuno gabinona, Gawatimmona, Cebare xuggoch, ummi beet daadde bechino, barenaoch shahano tuno hakkimone itone. Jirochino guttumara shirte bajisinatooch, gaawe daachon koberetinaoch, miixe woraqato ochita, xobo toochitam. Ooge tinashuchati no hade dabbechinao ta nachish qannit goore hanenao ittosh dabbitinao naxayetam hanenaon giddiyabe Xiyon Taaddel yagoo geddeti bare no hade qannayenao dabbeem naqoone ittosh beet beetoch kallaam yagoo.